Oli dadi buha, paraga bali deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Da ta pa batarangu ya na puli nai Mauri, mai de kata habai. O Mauri ma, ma aingu ta awangu ma jaga. Tau na ka la na yayi, ma habai lapa manopangu na ngaramu. Aiga manyiama yayi ba marijungu, tadalu ka marangu ya na pulimu Mauri. Kamu tulu ga manyiama bolu dabama. Amin. Oli dadi buha, na parenungkan da la na yayi, walungu ta buku Renungan Wasiat, na judulna, Na Kaguruku Na Lii Nai Mauri. Walungu ta kitab Mazmur, ta kawodu 29 na, tadalaru 1, lapang ka tadalaru 11 na. Taka na dalaru katiluna, na madadi ayat penekanan na mawinang. I Ama ma bakulu, na kaguruku ta pinu tahuku, ta pinu wai tahuku tarangu ya na liina bana patakanya. Oli dadi buha, ta Indonesia yayi bata rangu ya nutu, lali dangu ka na madadi na tada bencana alam, bata ita ha na wiwa, na tana na mataburi, ngilu waduku, na epu, na tadula na matabuluru. Dangu na wai tahuku na madeta. Ya waigana bata ita haka da raka aingu kaluana na pinu tana yayi. Taladu naina bata ita ka na bencana na madadi ta tana Aceh. An deta ka na wai tahuku, lali pamadauta ya, pamariha api ya. Ita ya kaduna bana paruhak dabahaka na ma aingu ta padaungu naunu. Taka duta na ma ita ya diwidangu. Lali pakalua ya na tana jiaka na awangu. Taka diwida jala ka duta tau rara. Dapa emang ka kalua da bata haganya nau Mauri na maparetanya na awangu, jiaka na pinu tana ya. Tanau ya langka la na nauna Daud, bana tuli ya na Mazmur ta kawodu 29. Ainya na madadi, na ngilu waduku, na kaguruku na awangu, ainya na kabala, dangu na urangu da na pijaluma. Tanaune Daud, bana ita ka na madadi winangu, tadalu atina, yai tada ne ya. Bana paoge Mauri kaku paoha ya na ngara nai Mauri. Ba jia ya kaduna Mauri Allah na maraihi biha. Ba tada ne ya na paraihi waina. Bata rangu ka na lii ta awangu bana kaguruku, bana ngilu, bana urang. Ba tanau naka, tau rara ka na pakaradaku wiki atina, bana paoha ya na ngara nai Mauri, na maraihi biha, raihi madina. Tau harani la na yai oli dadi buha. Da na paati wai manya bana rangu ka na tada lii nai Mauri tadalu morukuna. Raihi bata buhangu bata rangu ha. Taka hilu da na duma pinu tana. Taka na lii nai Mauri dapa toma ya ta ati da. Dapa toma ya ta ati da. Makalanga ganai na bata widangu bata panewinya. Dapa toma ya ta ati da. Mauri una. Taka na piaku bali ka bana patakanya. Na tada bihana bana palinya ta tada urang. Bana kaguruku na awangu, bana kaguruku na tahuku, ba tanau naka, bata ita ya, bata raha ya. Kata paati wainya nau na tada nai Mauri, an patakanya ta pinu tana yai. Nau namu mai deka duta bolu dabada, kata paoha ya na ngara nai Mauri. Napa ta moruku da na mapadenu na pabuku nai Mauri. Amin. Mai de kata habai. Terima kasih padangu ima o Mauri ma. Na pulimu ya waigana kau na patubu madu gami Mauri tadalu ati manyiama hatau hatau. Kamu karaha pangala ga manyiama o Mauri ma. Wima bama patomu. Amin. Pamanau tudu na paraga da duta la na yai oli dadi buha, abi bulaki, kamu like, subscribe, dangu ka m baria, toli ati da, toli padu, toli pabuha da, uta bolu dabada, bersama YKB, Mauri Yehu na tulu da. Salom.